Coba cek, cek. Cek. Sudah? Cek, cek, cek. Asli? Cek. Sah? Oke. Alright, my gengs, my boy. Welcome back with me, the best channel ever di Manado. Karena kiapa? Karena kita the best. Yang lain sampah ya. Coba. Jadi, my gengs, my boy, di konten kali ini kita mo bikin konten sama deng podcast kwa ini sebenarnya. Jadi konten ini paling sadap ngoni mo dengar di saat ngoni lagi di jalan atau ngoni mo cari tidor. Ini video ini nda perlu ngoni mo bauni, tapi kalo dengan ngoni dengar pun boleh, ba diam di belakang. Dengan ngoni dengar pun ngoni masih boleh mo ikuti ini video. Jadi tanpa ngoni lia ni kita pe muka ini dengan dia pe muka ini, yang kita yang biasa-biasa, dia yang bagus, kita rupa anjing, dia yang nyanda. Jadi, my gengs, my boy, tanpa ngoni lia masih boleh ngoni putar ni video. Ya toh, my gengs, my boy. Jadi video ini cuma babalamu. Kalo ngoni mo suka bauni ya silakan, kalo mo suka dengar silakan. Atau bagimana, Fanggi? Yes. Aduh, fals ya. Yes, yes. That's right. Jadi sengaja kita pake dua mic di sini, satu mic pa kita, satu mic pa Fanggi supaya torang pe suara jadi lebih jelas. Kita dua mo duet. Karena supaya torang pe suara sini jadi lebih jelas, my gengs, my boy. Ya toh? Oke. Jadi torang mo bahas apa di sini? Torang mo bahas tentang sosial media di Manado, my gengs, my boy. Karena warga Manado kita lia sudah apa ya? Mo bilang perlu dididik untuk apa? Dalam menggunakan media sosial atau sosial media. Atau bagimana, Fanggi? Jangan cuma kita sendiri yang bercerita, jangan cuma kita sendiri yang mo penjara. Aduh. Ki, bercerita. Iya sih, betul. Kata kasarnya dang orang Manado so salah pake, salah gunakan. Salah gunakan. Iya, salah gunakan sosial media kayak begitu. Harus ada pembenaran kwa dulu. Iya, iya. Pake sosial media itu bagimana. Karena banyak akhir-akhir ini yang viral di Manado, ya cuma para biking malo Manado sandiri. Yap. Iya toh, sama dengan ada tu viral itu, ada orang di Facebook. Aduh, kalo Semua rata-rata di Facebook sih. Iya, sama Kalo mo viral samua rata-rata di Facebook pasti. Karena Facebook itu kan salah satu sosial media yang paling banyak depe user. Ya. Iya toh. Dengan Samua orang ada. Samua orang ada. Jadi semua berita juga ada di situ, yang hoax maupun yang nyanda. Facebook ini kwa kalo menurut kita sosial Biking bakalae orang. Iya, no. Facebook ini media yang biking bakalae orang. Paling banyak bakalae orang, bakalae deng birman. Baku singgung di Facebook. Bakalae dengan Tapi ada lucunya juga sih. Iya, maksudnya ada lucunya. Ada yang membantu, tapi ada yang cuma biking malo. Juga for torang, cuma for torang yang lucu, yang torang yang tau pake sosial media. Melihat dorang yang cringe pake tu Facebook itu dang, my gengs, my boy. Ini coba bayangkan jo, sampe dorang pe masalah utang piutang, masalah kredit motor lah, kredit oto lah, koperasi lah, samua tu ada di Maksudnya dong pe masalah pribadi lah. Iya, dorang taru Dong pe semua masalah pribadi dong taru sama dong status. Facebook. Wah. Cuma para biking malo, my gengs, my boy. Di mana ngoni anggap itu media sosial itu Tuhan kong ngoni mo bilang? Ngoni anggap sosial media itu apa, juru selamat kong samua ngoni mo bilang kong samua ada solusi di situ. Yang ngoni dapat di situ cuman apa? Cuma kasiang kang, sudah jang urus-urus kwa tu bagitu. Yang kuat ne beb. Ih. Tuh, aduh. Yang terkenal cuma begitu. Ya. Yang kuat ne beb atau nyanda apa kwa tu? Apa yang belum dapat? Sapa do say? Yo tu inbox jo. Aduh. No kita jaga baca. No kita jaga baca dorang Iya, betul, betul. Satu status. Itu no makanya apa kwa tu orang Manado ini musti banyak dididik untuk menggunakan media sosial. Apalagi kalo ngoni mo lia tu salah satu grup di apa? Salah satu grup yang ngoni jaga balapor tentang kasus-kasus di Manado. Oh my God, di situ semua. Ah, di situ ada sampe kasus-kasus yang cringe pun ada, saudara-saudara. Sampe nya perlu sebenarnya musti maso dong se maso. Di salah satu grup yang ada di Manado yang for ngoni babalapor tentang kasus-kasus. Memang sih ada depe bagus, ada depe nyanda. Contohnya kalo depe bagus, misalnya kalo di itu kan salah satu grup di Facebook toh itu. Misalnya kan kalo ngoni ada kasus tentang ada tarkam mungkin di lorong-lorong kan, iko capat, dapa info capat. Tapi kalo depe kasus yang mengenai masalah pribadi, itu sudah biking malo ngoni pe diri sandiri, my gengs, my boy. Misalnya kalo kasus penikaman kan bagus, orang bilang, "Oh, yo tangkap dia, mantap." Itu orang, kalo ini bukan kasus, ini minta bantuan donor darah. Ah, toh depe bantuan cepat dang. Atau nyanda curanmor, depe bantuan cepat mo dapa karena tataru di grup yang banya orang juga yang masuk situ. Itu grup itu kwa depe kelebihan, misalnya kalo ngoni pe dompet hilang, ya toh. Kalo ngoni posting di grup situ, langsung misalnya kalo, ya, kalo memang mujur, langsung dapa. Ada juga kan kalo bagitu kan lengkali nyanda mo dapa. Misalnya kasus-kasus tentang rupa tu baru-baru dang tu tanta, ka bagimana, ada apa, orang mengamen kong dia protes atau bagimana. Iya, iya. Kalo itu sudah apa, itu kan sudah menyentuh di SARA ya. SARA. Itu terlalu sensitif, itu biking malo Manado dan bagaimana ya, padahal itu Manado sebenarnya kota paling toleran di apa, Manado itu kota paling toleran di Indonesia 2017. Itu kan gimana ya mo bilang ya, cuma para biking malo Manado. Cuma para biking malo. Iya toh, my gengs, my boy. Itu salah satu contoh yang memang ya cuma para biking malo diri sendiri. Ya ujung-ujungnya, ujung-ujungnya tu tanta minta maaf. Iya, minta maaf, iya. Ujung-ujungnya tu tanta dapa bully sendiri. Kan kasihan. Iya, toh, ujung-ujungnya. Maksudnya, tahu-tahu karena udah nggak, memang, usah toh. Iya, lebih baik badiam jo, santai kok, biasa kalau misalnya memang tu tanta kurang senang, ya udah, dorang aja dang. Maksudnya, dorang jo dang yang baku atur bae begitu tuh. Nggak usah bawa-bawa se viral-viral. Se viral-viral. Ya, ujungnya cuma bikin malu diri sendiri. Iya, ujungnya cuma pada bikin malu sendiri. Maksudnya, tu tanta le, ya. Kagak le jadi duta hoax. Nah, sama dengan kusu-kusu. Itulah, sama dengan kalau kak ngoni berbicara tentang sosial media yang lain, misalnya Twitter, ah, itu lain juga dia pe cerita. Kalau mo singgung tentang lain rupa Twitter, Instagram, atau Path. Instagram. Ada Path, ngana? Ada? Sejak kapan pake Path? SMA ya? SMA? Itu juga rupa Path. Kalau Path itu, Path itu booming di saat kita waktu pertama masuk kuliah. 2013, 2014, nah, itu Path booming. Itu kita SMA ya? Iya. Nintau dang. Kita mau baku-baku jaga deng ngana, mo sekolah tu nyanda deng kita, tapi sekolah ku kurang baca terus. Enggak, maksudnya, iya, kayaknya itu pas kita masuk SMA. Masuk SMA? Masih dede. Eh, masih dede, eh. Iya. Sekarang so nyanda. Sekarang so mam. Eh, eh, no. Astaga. Sekarang so mam. Masih jauh ke depan. Jadi, mah, gengs, mah boy, masih ada banyak sosial media. Misalnya, kalau Friendster kita so nyanda dapa riki. Kita pake Facebook pertama 2008. Kita SMP kelas 2. Pake Facebook pertama. Itu 2008 masih di warnet. Dan kita pe status pasti alay-alay waktu itu. 2018 ini kong, misalnya ngoni lia di Facebook, paling kan ada ngoni pe tamang, atau ngoni pe saudara, atau ngoni pe orang rumah sandiri pun yang alay-alay bastatus di Facebook. Yes. Paling. Kebanyakan itu emak-emak. Apalagi kalau orang tua lah. Apalagi kalau orang so bakumpul kong, no. Waduh. Bafoto orang kong, "Kumpul lagi kita, tante." Aduh. Cringe, so cringe itu, cringe sekali. Dorang so bastatus bagitu. Nah, nah, yang paling cringe apa? Apa? Kalau dorang foto torang anak-anak dan dorang semua status, "Ini anak, ini anak saya," begini, begini. Dia juga, oh my God, kita paling benci. Mam, please, no. Mam, kalau mau ini, sama. You know it. Tapi mama lah begitu, kalau foto. Anakku. Aduh, iya begitu. Sukses terus, tapi ya. Bagus sih. Tapi kan biar juga. Bagus sih, tapi itu kalau foto orang sih ada, doa paling mujarab itu doa ibu. Iya, iya, benar, benar. Mana memang. Iya sih, cuman kayak malu dang orang-orang mo lia, tamang-tamang mo lia, "Ih, pagi nga pe mama begini?" Oh my God. Ini juga. Apa le tadi, dia tadi, teman rasa pacar. Kita dang apa? Kamu. Tunggu kak, kamu lihat satu-satu selama kok. Yang mantan, Mantan mana? Mantan yang di Q&A. Tiga atau empat sebenarnya? Di Q&A? Iya. Mantan? Heeh. Mantan tiga. Oh, tiga. Tiga. Kalau Twitter ja pake? Dulu. Dulu? Waktu masih top-topnya Twitter pake. Kapa sekarang so nyanda dong? Nda. Nah, ada yang ja pake sih, teman-teman so tapi. Padahal Twitter itu adalah sosial media kaum high class. Iya sih sebenarnya. Iya. Semua Twitter itu sebenarnya. Kalau for ngoni tahu, ma gengs, ma boy, kalau Instagram yang jual apa? Penampilan, fisik. Kalau ngana fotogenik, ngana laku di Instagram. Di Twitter nyanda, anjing. Di Twitter itu yang dorang nilai ngana pe isi kapala, ngana pe tweetan. Iyo, di Twitter. Di Twitter itu yang juga pake menteri-menteri lengkap. Presiden tuh. Presiden pake Twitter. Kan yang dinilai apa? Dorang pe otak, dorang pe pendapat, Dorang pe kata-kata dong. Opini. Toh? Betul, yang betul. Yang dinilai. So itu, no, isi celana memang sama, mar isi otak kan nyanda ada yang sama. Iya. Ya toh? Ada itu begitu ya. Hah? Isi celana sama. Isi celana apa, isi celana semua pasti sama. Semua pasti sama isi celana. Mar kalau isi kapala ya berbeda-beda ya. Kalau isi hati? Isi hati berbeda-beda. Kadang senang, kadang Oh, gitu. Rupa mo gila rupa sekarang. Oh. Aduh. Tunggu gua. Oke, oke, back to topic. Back to topic tentang sosial media di Manado. Toh? Memang sih kalau dulu kita waktu pertama-pertama kita alay pakai sosial media. Kita kan di video itu kiapa ya, orang-orang yang apa, kabal, mesti dibilang berulang-ulang dang. Kita pernah bilang nih apa tentang sosial media ini di pa ta pe video yang apa ya, yang tentang TikTok dengan Kusu-kusu. Iyo, TikTok dan kusu-kusu itu, ta pe video yang itu kita pernah bilang. Dan ternyata masih ada yang begitu, ma gengs, ma boy. Apalagi ngoni tahu tuh kalau tanta-tanta di lorong. Aduh Tuhan, dorang pe mulu. Kalau di Facebook, sampai Facebook pun depe operator, oh Tuhan, kali ya, wilayah mana itu? Rue, tanta-tanta utara kan sana so ba status. Jadi di Facebook ini, ma gengs, ma boy, oh Tuhan, sama dengan Oh my God, orang jahat eh. Sama boboho. Ini apa ya? Tanggal 16 Juni 2017. Depe itu, depe caption. Depe caption, ndak pas, cuma daya tarik kuat sekali. Dok, say. Kuat sekali, Fanggi. Kuat sekali. Wuh. Oh my God. Eh, apa ini? Biar ndak baku kenal, yang penting so baku klakson. Biar ndak baku kenal, yang penting so baku klakson, toh. Jadi, ma gengs, ma boy, ya toh. For ngana, ta pe Instagram. Iya, Instagram. Baklakson di sini. Aku janji nggak akan nakal lagi. Kalau aku nakal lagi, nanti aku janji lagi. Ya toh? Memang laki-laki semua begitu. Oh, nyanda, nyanda, nyanda. Iya, laki-laki semua begitu. Nyanda, nyanda. Kira kita sama dengan apa? Siapa? Siapa? Kita nanya siapa? Nggak, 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 nggak. Jadi, ma gengs, ma boy, tentang sosial media ini, coba kok ngoni, memang sih nyanda mo larang, itu ngoni pe akun, itu ngoni pe hak. Tapi kan semua orang lia, semua orang bebas mau menanggapi, toh. Soalnya bagaimana ya? Itu kan universal, semua orang lia. Makanya tolonglah lebih bijak memakai sosial media Anda. Yap. Ma gengs, ma boy. Jangan itu cuma para beking malu pa ngana sandiri. Yo toh, contohnya, sedangkan ngana dari kamar jo mo pi bera, ngana mo status. Yo toh? Baru dari bera ulang bale ulang ngana ba status. Baru itu ngoni lia birman, birman baribut ngana ba status. Itu full dang, ma gengs, ma boy, dengan apa eh? Dengan depe pribadi sandiri. Jadi bagaimana ya? Orang itu sebenarnya harus ada depe titik privacy. Yap. Harus ada privacy pa depe hidup. Jangan samua tabuka dang, ma gengs, ma boy. Iya toh? Kong bagaimana? Bagaimana ya mau jelaskan? Maksudnya kan itu kayak mau tunjukin ngoni pe lebih kata kasarnya, iya, harga diri lah. Orang-orang walaupun nyanda dekat deng ngoni akan jadi ilfil deng ngoni. Kalau ngoni se tunjung yang babagitu di sosial media. Ada baiknya juga sih, Kak. Tapi ada buruknya juga. Iya, ada baiknya, ada buruknya. Toh, cuman kan syukur depe sisi buruk cuma para bikin malu ngoni pe diri. Ada baiknya misalnya ada seseorang tuh yang dari luar sana yang da idola-idola kayak begitu tuh. Kayak, oh, dia tahu, oh dan dorang da begini sekarang. Kalau memang dia terkenal, kalau ngana bukan siapa-siapa ya cuma para bekeng malo bicis, ya toh, lau sokap, ya toh. Ngana sapa? Toh, so bukan sapa-sapa le, kok ngana pe isi sosial media le babagitu semua, ya toh. Yap. Ya sih intinya dang ngoni kalau pakai sosial media ya bapande-pande dang begitu. Toh? Iya. Torang ndak bermaksud bukang torang so pake sosial media dengan baik. Ndak, torang pasti sama deng ngoni juga. Sosial media itu depe positif itu misalnya kalau ada informasi terupdate, terupdate tentang torang pe wilayah. Betul. Toh, yang positif-positif, misalnya ada event-event atau nyanda pake misalnya pokoknya ada event-event yang positif di torang pe daerah, torang boleh capat tahu. Toh? Iya, betul. Itu depe positif. Kalau torang pakai sosial media dengan bagus, ya bagus juga torang mau dapa, ma gengs, ma boy. Banyak juga yang like. Cuma di Manado memang sih dasarnya orang Manado Carlota toh. Di saat ada kasus-kasus begitu, aduh, dorang suka skali mo mamaso. Dorang suka skali mo mamaso. Aduh, orang Manado tau jo orang Manado. Sapa do, say, ke penjara jo? Lapor jo, lapor jo, say. Itu Manado pe ciri khas deh kayaknya. Ciri khas itu no memang. Semacam tidak ada privasi gitu. Itu no, nyanda ada privasi dorang. Baru apa le mo bahas? Sosial media, TikTok. TikTok sudah blokir bukannya? TikTok, iya, TikTok so dapa blokir? Oh, mau dibuka lagi? Dengan syarat apa? Mo dapa buka dengan syarat? Depe mo buka dengan syarat tidak ada goyang dua jari. Hey. Oh, penikmat no, goyang dua jari ya? Sih. Oh. Enggak. Cuman kasihan aja dorang. Apa salahnya sih dengan goyang dua jari? Oh, entah sih, nggak ada yang salah. Cuma karna terlalu banyak orang pake gaya itu, langsung pece dang, langsung cringe mo lia, langsung bikin binci mo lia dong pake gaya dua jari. Kalo cuma satu dua orang yang pake, sadap, ya toh. Misalnya, rupa tong dua orang. Contohnya itu, kalo tong yang bikin entah kiapa jadi lebih bagus dari dorang, iya kan? Daripada dorang. Jadi lebih bagus daripada dorang. Entah kiapa ya? Kiapa ya begitu? Kiapa? Karna di saat everyone else so nyanda doing, kong cuma torang dua yang doing, iko jadi langsung bagus dang. Karna TikTok so dapa blokir, iya toh. Lantaran cuma torang dua yang bikin, iko jadi langsung bagus, iya toh. Karna itu sama yang kita bilang, kalo ngana doing what everyone else doing, ya ngana doing wrong, iya toh. Iko-iko orang lah. Iya no, salah no ngana. Ya, for ngoni cuman pake bae-bae jo no tu sosial media. Jangan dang tu hal-hal yang ndak perlu dang, ndak perlu mo se maso, ndak perlu mo show banyak orang ngoni se maso begitu. Janganlah. For konsumsi publik dang, ngoni mo kase konsumsi publik. Iya, iya begitu. Ya akhirnya samua warga Manado jadi taiko-iko. Jadi, Iya toh? Akhirnya ngoni pe masalah pribadi samua orang so tau, jadi rahasia umum deh, mana toh. Pake bae-bae jo no, kalo boleh ngoni tek ngoni pe kata-kata dang. Kayak rupa hari Minggu bagini ngoni abis maso gereja ngoni bilang apa yang ngoni dapa dari khotbah. Itu kan bagus toh. Orang-orang baca sadar. Ih, gaul dang itu. Tenang. Heeh, jadi orang mo nilai pa ngoni dari ngoni pe sosial media itu jadi bagus dang begitu. Mar ada depe di atas dari baru abis maso gereja, baru ulang binatang. Itu dorang ada. Itu, ada, ada. Ada yang begitu. Ada. Ada. Dari bastatus bagus do, dari bagus-bagus dari ibadah. Kong abis itu do dorang bastatus do so mo mamaki, mo mamaki eh. Terus pasti itu orang, dorang langsung status lagi. Aduh. Janganlah, maksudnya. Itu depe untung pa ngoni apa coba? Kalo ngoni se maso tu status yang begitu. Yang ngoni dapa dari bastatus begitu, kata-kata orang apa? Paling cuma depe komen apa? Yang sabar beb, say. Iya toh? Yang Ada orang yang bakompor malah, lebih bakompor. Ada yang lebih kase panas. Aduh, iya, depe orang bagini ha. Apalagi dapa kita, tak boleh bakar, tak boleh bisa panas tu kampung. Kompor gas, LPG luar biasa ini. Jadi di video balamu ini ada isi. Depe isi itu no. Depe isi itu no sampah ya. Sampah. Depe orang lah sampah. Jadi ma gengs ma boy dari the best channel ever cuma mo pesan pa ngoni. Pandai-pandai lah dalam menggunakan ngoni pe apa, sosial media. Soalnya dampak buruk banyak, tapi dampak baik juga tidak kalah banyak, ya toh. Lebih pandai-pandai dan jangan tu masalah privasi sendiri kong ngoni mo umbar-umbar, ya toh. Atau bagimana, Fanggi? Yap, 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 that's right. Itu jo ta pe video, for ngoni yang badengar sampe posisi ini, for ngoni yang bauni sampe posisi ini berarti ngoni the real ma gengs ma boy. Dengar jo tu so bauni. Dengar jo so bauni, ya toh? Pokoknya suara. Perlu lia tong pe muka. Supaya nyanda perlu lia tong pe muka yang serupa, kita yang serupa anjing dan dia yang serupa bidadari, ya toh? Torang tutu jo dengan doa. Oh, tutu deng apa dang? Tutu deng apa? Sudah, habis jo. Mo lama-lama apa le? Itu jo ma gengs ma boy, eh? Itu jo ta pe video. Kong so ngana dang. Bukan kita. Itu jo torang pe video. Jadi kan, jadi sekarang so kamu dang, so bukan aku. Bukannya selama ini aku dan kamu. Bukannya selama ini kita. Oh, yang apa? Yeay! Jadi ma gengs ma boy itu jo ta pe video dengan Fanggi Poli. Semoga ngoni dapa depe inti video. Kalo ngoni nyanda dapa, kalo ngoni nyanda dapa ya memang itu ta pe tujuan supaya ngoni nyanda dapa depe inti video. Memang itu ta pe tujuan ya. Supaya ngoni dibodohi oleh depe seri data. Kong ngoni suka-suka dibodohi. Iya, ngoni suka-suka dibodohi. Jadi ma gengs ma boy itu jo ya. Jangan lupa share, like, subscribe video bodoh ini. Bye. Bye.